گڑالو کدی کائے، مارا روچا کش۔ شور مکنے، شور مکنے، سر گڑالو عشق میں جندا کشی کئے متی، انشاءاللہ مارا وشیں وشیں کراٹا دا سوج داوا۔ شما انشاءاللہ بلائیں بیسٹ کراٹا مین بنے۔ اے گڑالو کدی کہ میں پیگ آپ بیتا۔ ترن پیگے ما؟ راست گوشی گونڈل، ترانی پیگے ما، پیگ بادوں آئی آپ ما۔ من دماغا را مکنے، من دل دیم شپی اشتاتا۔ اے شپ شپ مگو، مترا اچ کراٹے بجنت گردن دیر بے۔ میں می درا بیتا۔ ما دنیگہ کراٹے نہ سکتا، شما پیسرا کروسو ہے، صبر استا گڑالو نی انشاءاللہ کئے۔ بس کنے، بس کنے، استا گڑالو پیدا کنے۔ اے بدگینے گار ہے، اسے ہوئی پتہ۔ اے استاد نام نہ کرے، استاد کراٹے میں نہیں، اور ترانچی کراٹے بجن تو روے نا مندی کا کپڑا۔ مکان دے، مکان دے، استاد سر مکان دے۔ استاد، استاد۔ استاد سر کام دے گا۔ مجھے مکان دے۔ 20 سال تجربہ ایشی ہے۔ نکن دست کراٹے بھی نکن دی انشاءاللہ۔ استاد، گڑا من برو لانا گوشتا؟ سیر برو لانا گوشت۔ اوکے سر۔ من ہما وڑ گوشن، ہما وڑ بکنے۔ جی ہو۔ بکنے۔ جی استاد۔ سر بکنے من دیمین گرے۔ تو چنچا گاوات گارے۔ چنچا، چنچا۔ چنگ چنگ چنگ۔ تن کن، تن کن، تن کن، تن کن۔ سارا کاندگے۔ استاد، یہ کاکا چپل ہے۔ سارا کاندگے۔ استاد، دگہ طریقے، استاد، دگہ طریقے۔ چائنیز زبان ءَ تو کمو گپ جن سکتن تو برابریں۔ کوینک، کوینک۔ کوینک، کوینک، کوینک۔ لکھنی انگریز۔ تو تینی شو میرے کشتی کو۔ شما یہ لین مردم چوکنے کسیم، کسیم۔ شما سستے، شما نا دگہ بحث کار کئی کی، شما نی کمو سستے گیرے۔ برابر نہیں۔ یہ لینے کا موقع ہے۔ شما بری کملو چی ٹریننگ میں یہ تو سکی ہو سکی۔ یہ تو کہیں گے، سکنوک بیگے۔ یہ سکنوک بیگے۔ یہ چپ چرے گل دے، چکنگ۔ بنی، بنی، sit down۔ Sit down، sit down۔ یہ لینا ٹرائی کرے۔ یہ پورا اڈے بیٹے۔ ہمیں بارے اچھے زبانے چوکٹو سن۔ سن، سن، سن۔ ارے، سن، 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 سن۔ اچھا، یہ چوکا۔ شو پچ، شو پچ انجی ہو۔ وہ نہ زانا گڑالو۔ کم کم۔ بلوچی زانے، کم کم۔ کم کم بلوچی بھی زانے۔ پچ کے بچار کو شمر بیٹے جنے۔ یہ چیزا چے آؤٹ بھی گار بھی۔ بچے من تو گار بچے۔ من چہ تو گار کوئی۔ ہمشی ہمارا سرکار ہے۔ استاد، اے چون کت؟ شما صبر ءَ بدارے، منی 18 سال ٹریننگ ایں۔ اگہ شما بلوٹے، شما پدا کاراں۔ کجی؟ لوکٹ میں شارٹ کٹ، شارٹ کٹ، بچار تیشی موجود بھی۔ اسے پانا پکو وہی سی۔ پانا جو پکو تمہارا مشکل سے کرے۔ برو بوش تو دے۔ استاد، تر جستے بکنا۔ بیا جاستے گڑا۔ بیا، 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 بیا۔ استاد، منی جست گوں تو اشے۔ تو چینائی کجا سکتا؟ چینائی مردی کجا سکی؟ چینائی، چینائی سکتا۔ ہاں استاد، تو چینائی شتگے گڑا؟ ہاں، چینائی من جاگئی۔ او توڑا منا حال نہ داتا، من نہ برتا گوں۔ برنگو انشاءاللہ، ما پیسرا مودا بیتگا، ما منا تو سکارن چینائی، ما اودا نہ سکا، منا تو سکارن۔ انشاءاللہ سکے، شما سکے برابر بے۔ او استاد، مارا اچو، اچو، تئی وڑا بلبل بے بین، چا، چا، ما واسر والا چیز۔ کرونا، کرونا من بنائیت۔ من پریکٹیکل کتا، کرونا ڈپا کپتا گوتا بیمانی۔ استاد، منا ایمرجنسی آ گیتا۔ مجھے کنٹرول، کنٹرول کر۔ کنٹرول نہ بیگی۔ بابا، کنٹرول کر، کنٹرول کر، کنٹرول بننا ہچ نہ بیگی۔ کنٹرول، کنٹرول۔ استاد، شر تو منا یہ بگا چینائی لفظ تو کا۔ ٹرینی ہمیں کراٹا چی اشاں؟ کراٹا گنجا گنجو۔ گنجا گنجو، ہاں؟ ہاں، گنجا گنجو۔ دگہ جستے، چینائی زبان مچا چی اشاں؟ مچ شلنگ شلنگ، شلنگ شلنگ۔ نایا چی اشاں مچے؟ نایا گلوش گلاش۔ شکلاش شلینگ شلانگ۔ گلوش گلاش۔ گلوش گلاش؟ ہاں۔ استاد، دگہ جستے، مارا گوکے، شپا آرے، سوبا پدا گوکے۔ ما ایوڑے گوک موک نزانی، ما ایکے رجگرا میں چپترا۔ گوڈرا ما ہمشا وری، ککروچ وری، درست وری، کپکو وری، ما ہچی چیز وری۔ گڑانا، ابا چینیا نہ چیشا۔ اے وا آسانی جستی چی منزانا، گوشنتی گلینگ گلانگ۔ انو ٹلینگ ٹلانگ۔ استاد، انو گلینگ گلانگ۔ ٹلینگ ٹلانگ۔ گلینگ گلانگ۔ بابا، ٹلینگ ٹلانگ گوشنتی۔ واجہ سرے وچن مایا تو ترسینگا ہے۔ کچنگ کچنگ، یہ کٹارانی شام ہم دوست گئے۔ راست گوشی، کٹار بغیر اشمی دا اچ نہ ورا، دا چے مسئلہ؟ ترسگے۔ ترا ترسگے گڑ میا ٹرنا۔ ٹلینگ ٹلانگ۔ استاد، اے فلم میں کشت چینائی نی استاد، ہمیش تو کان شنا، ہمیں استاد۔ کاندانی اتنی ٹلینگ ٹلانگ ہے۔ واجہ یہ پورا مچا روگا، تشیر میر منائیتا۔ واجہ یہ کلیر۔ انا یہ چینائی، چینائی نی زیادہ انچ بنا۔ واجہ یہ پورا میں لوگ باتا۔ استاد، مر دم برتا کراٹے سرا مر لوگا رسین۔ یہ آسانی۔ شیر برو بوشت۔ چون، چون، چون؟ واجہ تو والا لاگا نورتا کو کھائیں گے۔ چون، ما سر کنا چل روگا۔ واجہ زیادہ واجہ مکہ بنن بری۔ زیادہ واجہ کرا تو کشان ہے۔ ششو فیان چیان خوین۔ سوال۔ ارے واجہ، میرے مئے وتی چینل مچکدگ فلمز چیا لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور بکنے۔ ما انشاءاللہ دیم ایپیسوڈا شمارا دست کپیں۔